Isor ge anya abiu ngala, aya ngala, gring ai lachi nga nulugulo hanyi ka, hoga Isor ge gamchar nuluge sanggu nyiruam tua munyi ka. Silo danyu nyo dige diobar angu din ne. Lungsak lungsak lamta luke ngulam Isor gyoki do. Diobar ge tugung gamle tamsar nam, sikam hakang lamta aku nge pa. Diobar lo tugung gamle agar om he Bible am aljak chingmu do. Suku gamle atasi Isor ge lelo aljak chingmu roko ma hebema bedi atusu sanggu nyiruam dingki jakbe sangdobe chingmu do. Cho ge agar si Isaiah guluke napane. Kano nyiam dase jinam, doging doma buam, namlo pojinam. Tabing buam, eji komu nam, hoge pachipalila rihak buam, ado manam hepa. Sekeng dingda loteng aru dola, hingru chikjirinam he, pa tata poling nam, hoge kumnam garnamam, anak jak gyorek jirik tarine hebe Isor gyori do. Hoge kan tangdekam, donyi alo pa akube tuaji do. Kasing ge agar so Korinti nyilungam, Paul ge cho ge pui potam kapa do. Paul gyogame Korinti alo tugung gamlam tamsar de ho. Nya nyi ge ator hoge chingnam yaru luke tamsar ki nyu mane. Hebe mabedi krus dapolo paging nam reng pibu Jisu ge danyu agamam manggeng la tamsar pane. Rinyu bingnyu mabu nyi aku be ritola, Isor ge yaru atoram manggeng la Paul angpane. Silo ge tugung puisi Matthew ge kitab luke napane. Ajing bu tunglungam, sacheng ge ti bu alu bela gangda gube hongba pa aku be rito hebe Jisu gyone. Me am riming angming ge bu nyi he, sacheng so nyi asakam tue mabu apolo dabe. Riddo be ripane, hebe tamsar ne. Al ribu bela lamta katam bube sangto hebe gyone. Hebe rila gangda soge tamsar nam ham lamku be kayu pela. Isor chariya be angge do. Sacheng ge ridong rije al bu am gagap la atusu mangging am hapo belo haum jak rila sangto. Hebe rila gangda gangte ge nyiam bulu dara be Isor nyi chingmu dube pa. Atusu mangging sam pesi ma be ka. Silo ge gamgung si pa. Sacheng ge alu be rila gangda gangte gube hongba tara pa aku be rido be pa. Alu aku be ritola Kristen nyilungam heming dogela. Alchar tue sangmu dube rido. Pa tata aku be ritola nya nyi asak ge agyalo Jisu nyi katam la albon riang la Isor nyi yuki mudu be rido. Garnam pratna, reng pibu filo Jisu a, albu Kristen nyi aku be sang laila, sacheng ge alu bela gangda gangte ge pa tata be nguluam mato baka. Kristen be nguluge sangnam si, gangda gangte nyi gube, Isor ruam la kangam anya Kristen sanggu be, kachi dochi mudo be, katam mu tobe ka. Amen.